Na dán spellii lea boahtán vel, easka láhtte bođii ođđa hávlár. Ja hávlár báhčá. Dat ii báže makkárge luođaid, dat dušše čuovgga. Muhto jus don leat dan hávlára lahka go mun bážán dan, de don čalmmuhuvat. Ja go olbmot čalmmuhuvvet, dalle lea hui buorre viehkat niibbástallat. Vel boahtá olmmoš. Duol. Áidna betkku. Golbma, guokte, akta, de niibbástalat. Vuoitu! Don seargadit su. Lei vel guokte riehpu. Knives ready. Knives only. Knives only. Gullo, álgá niibbástallat. Weapons hold. Okay, I'm on it. Knives only. Váinna. Say that again. No firearms. Váinna leago guođi geainnas, mii álgá niibbástallat. Knives ready. Knives ready. Affirmative. Can't hear you. Weapons hold. Is this how you were trained to fight? You're pathetic! Weapons hold. Knives ready. Knives only. Lea guovttis. Vuoi, nubbi olmmái. Golbma, guokte, akta, de niibbástalat. Vuoitu! Yes! Don seargadit su. Ja vel dan nai. Dat ii lean goit guođi geainnas, gii háliida niibbástallat. Ja sus seammalágan bissu go mus. Dat sende leat dat seammalágan luođat go mus leat. Gullo vel okta olmmoš. Duol lea. Gottán álggus. Diet lea questa dahkamin olmmoš. Ii leat mannat. Golbma, guokte, akta. De niibbástala. Várjá, mun, duldašii buorre áigga. Ja! Don seargadit su. Golbma, guokte, akta. De niibbástala. Mus dat goit váža vuoimmit. Ja! Don seargadit su. Ii, mii galgat čiehkádit go beassat sisa. Ii leat bohtaid. Golbma, guokte, akta. De niibbástala. Vuoi duol. Son seargadit du. Dat goit čalmmuhuvai ieža.